का रे पीरिया, ट्रैक्टर धीरे चला रे, डचीका लागी रया। लिपण का भाई जी, हावरियो पाणी साटे रायड़ो खड़ी गयो आपणे। आलो जो हुई जातो, सार पांस दन पासे चल जाता आपी। का रे पीरिया, तू तो आगे देख कोनी का रे, ट्रैक्टर बड़की देगा ने। ए लिपण की बाई, सही की री तू। ए, आज को दिन पाणी ने वात राखी दी, आपणे रायडो खड़ी गयो। नी तो आपणे हेरे मेरे गामड़ा में साटा पड़ी गया था पूरी वार में। ने यो हांस बड़े देखो, और ज्यादा अंधारो हुई रो है। तो वरी ने मानेगा ये तो। अरे प्रभु दा, थी को तो रायडो मंडी में लगाई दूं। अरे आज 2 घंटा दन हो रे, विकी जा रायडो। मतवारी ट्राली भराई री है के? का रे पीरिया, थने खाली यूं ज कही दियो कि आखी ट्राली भराई गी। कतरी मेहनत कीदी माने, निंदो खोद्यो, ने लिपण का भाई जी ने आधी आधी राते पाणता कीदी अणी रायडा में। ने 4 दन ती मने जाणा के अंडे आखी दन दपोरी वार में, तपती वार में यो रायडो कटायो है। जई जई ने ट्रालिया भराई है। ना, ना, खाली ट्रालिया री कदी काम नी साले। घणी मेहनत कीदी माने। ने री बात मंडी की, देख मंडी लई जाणो, पाणी भरियो मालूम पड़े। मंडी में ढेर लगावा न पाणी पड़ी जा, सब आलो वेई जा। आपणे तो घरे लई लो, घरे खाली कर दांगा, 2-4 दिन बाद वेचांगा मंडी में। अरे हाँ, हाँ, थाने मेहनत कीदी, मैं थोड़ी की रियो मोफत को यो रायडो घरे। पर अणी ट्राली में 20 बोरी मावे, तो कम से कम यूं मानो थी कि 17-18 कुंटल रायडो है यो। तो 7000 को भाव भी मान लो थी, तो 17-18 कुंटल का कतरी रुपया करेंगे? हैं? कम ती कम यूं मानो था कि कम ती कम 1,20,000 को रायडो वेगा यो। उड़ी जो जाट को। एल के तो लिपण को मांडो वेगा, धान दू गुलाब जामुन करवा, एल के तो मानो नी कर सी। का रे पीरिया, तो मारी कमाई नगे री, खर्चा नगे नी रा। 6 महीना पेला तो मैंने रूपली को मांडो कीदो। ने 6 महीना बाद ये एक और मांडो यो मारे लिपण को। ना, ना, जतरी पैदा नी वी री वणती दादा पया माते मारे ने। अरे, रायडो वी वी जा हवा लाख को तो कई वे वणती। अरे, हवा लाख ती तो कई नी वे, अशा तो तीन सार ट्रालिया आवो वे, जदी मांडो वेगा। अरे, तो मांडा में गुलाब जामुन करवान करोगा, यूं वताओ थी तो। अरे, थाके भले तीन ट्रालिया पया लागो ने सार का लागो, थी तो मोई वताओ। अरे, फिर भी वणी हिसाब ती होसा। अरे, 26-27 को मांडो थाके। ए वाह, पीरिया, ए गाम जिमाड़ी जिमाड़ी थाकी गयो हूँ तो। तीन तीन टाइम जिमा। ए, मारे तो घणा पया माते, मांडो करनो मारे तो, देखा, उतारनो मंडियो है। नोकती ने, ई तो राखो कम ए, सावर पूरी जिमाड़ दूंगा, ने हंडे खाटो कर लूंगा। देखू देखा कतरो जिमो देखा थी। तो बनाओ ना। पूरो गाम सुलानो जिमाड़ो, सावर पूरी खाटो। रायडो हो वी रो थाके। ए, थी भले तीन तीन टाइम जिमजो, मारे कई बात कोनी। अशी कई कंजूसी करोगा ओ, एक ही तो नानो थाके ने। का रे पीरिया, एक ही अण को मतलब है कर्जो कर लूं मूं, ने पसे वणी कर्जा देवा बोले जमीन वेच दूं, हैं? एक ही अण को मतलब कई है? अरे जतरा पया वेगा, जतरी हरा वेगा, वणी हिसाब ती मांडो वेगा। थी गाम का उसी दीदी ने कटे, मो यो मत कर दीजो कटे। मो रेवा दीजो थोड़ो बहुत यहाँ गाम में उबो। ए, का रे पीरिया, अरे सावर पूरी जिमाड़िया तो कई डचीका लगे रियो मारे खरे। ए, थोड़ो ट्रैक्टर तो चलावे नी चलावे। अरे, मांडो तो कड़ा कदी वेगा करे, वणती पेला मारी कमर निकाल दे कटे तू। अरे काकी, रोड पे कतरा खड्डा वी रा? ट्रैक्टर बक्के चलाई रो हूँ तो। थी मत हमज लो कि सावर पूरी करूंगा, थान लाकी दूंगा एटा। थारे सावर पूरी गुलाब जामुन ती मारे कई फर्क नी पड़ी रियो है। ट्रैक्टर तो मारे हिसाब ती चलाई रो हूँ। काओ लिपण का भाई जी, मूं यो की री थी कि ट्राली आपणे घर के आमे खड़ी कर देता बाहर, ने प्लास्टिक ओढ़े देता। ने हेवरा ने मंडी में लगाई देता। काओ घरे तो लिपणो डोरनो साल रियो है ने, ती घरे खाली करोगा ने फिर भरोगा तो योज काम करेगा ना ये डबल हम्माली। अशी करो थी तो। आपणे घर के आमे प्लास्टिक ओढ़े दा, ने हेवरा ले जाजो। तो वेसाई जाएगा तो आपने पया आई जातो, पया ही काम आगा मांडा में। ए सोरा, पड़ी जाएगा, ऊपर मत सड़, हाड़का टूट जाएगा। देख तो यो, ये उद्दो बागे सोरो देख तो, दू, दू लात की थारे। ए सोरा, डोसरा फूटे तो फूटी जावा टायर पिंदे। ए खेल चाल रियो कई? 20 बोरी रायडो में, ट्राली पिंदे फट मातो फूटी जाएगा, पिंदे ही जावा, पकड़ो पकड़ो मांगी जावा, पड़े ही जाई जावा। ए, मोनी जणा दी ने। वाटे सालता ट्राली पे लटकाई कशी आदत है? वरना काम दे हना माते मांगी रे। काओ, ट्राली तो घर के आमे खड़ी करे दांगे, ने प्लास्टिक ओढ़े दांगा। वताओ नी। अरे हाँ, घर के आमेज खड़ी कर दा। हेवरा मंडी हमाला ने वेसा आने। घर राखा थी डबल थोड़ी हीरो गई। पया आवे तो काम साले मांडा को। नमस्कार दोस्तों, आप कमेंट करने बता दो, ये वीडियो आपे कशो लाग्यो। धन्यवाद।